Osobọ, wa tọ kpẹre. Isedian ne u lahọ, ọ wa vbe ye obọ ọkpa do ru uwa mẹ. U lahọ. Rhunmwuda wẹẹ, ọ na wa ye kankankan. Hey, ne ma kuẹtin ne ọ bi nọ ma rrọọ. Amen, amen. Ẹo, uwẹ a kha wẹẹ ọ zuọ, a wẹ ọ zuọ ya yi. Emwi ne ọ rẹn miẹn winna uwẹ, epo sẹghẹ, ẹ u yi mẹ. Igho mwẹ igho, ighi tọ ra, igho kobozo, ewẹ rhirhi mẹ ne mẹ ya wẹ mẹ. Amẹ gia lo enọ bo, ekun kparọ ni mẹ yo. Emwa ni mẹ mu gba, orhunmwu ọkpa nọ rran. Emwa amọ mwa gba mọ yo rran. Mi a rhie ẹkpẹn ke kan tọ mwa. Iyeye se vbe asọn. Iyeye bu ede. Iyeye bu ugbo. Iyehia. Sokpan, igho ne uwẹ gba rere na ma gba. Wẹ wẹ ẹdẹ ẹko avọn obo, ọ ikpẹkpọ rhie igho. Wẹ wẹ do a wẹ ọna, ọ do a rẹ nọ jẹkẹ. A wẹ emwi ni kha ma ru wẹ, e mẹ rhie igho kpọn mẹ, e ya fẹ na wa wẹ igho khua. Ehia ni ma dẹ rhie ikpọnmwẹ. Ema rhie ikpọnmwẹ. U fi owa yo. Mẹ. Yes. Emwi ọkpa yan irọlẹ mwẹ hia khama wẹ ọ vbe wa yo. Vbene uwẹ ya si, ọ yina ki moto wẹ wẹ de, mẹ ne ọ ko drive rẹ. E wa inu fi ọsi ọmọ na mi top na. Try and change. Ku ẹko wẹ ne okpolo na wẹ baba ni. Ọ ku wa fi wẹ, oju wa ma. Oju wa ma. Ku ẹko wẹ wẹ baba ni. Oju wa ma. E customer ya fẹ ovie hia. Iran mu ọnrẹn nuwẹ, wẹ the peanut ghi gu mwẹ. Uwẹ mẹ, mẹ a wẹ nuwẹ. Monkey dey work, baboon go chop. Vbene a dey chop for myself. Ẹ ru ya o, ẹ. E customer ya fẹ kian wẹ nẹ. Vbene, vbene ya, vbene o, ẹ. Ẹ ru ya o, ẹ. La mu na re, awọ wẹ ni awọ mwẹ. Báwo na? Yes. Dey work your work, dey work my own. Ọ gbera vbe rriọ nẹ. Ọ wa gbera vbe rriọ na. Mẹ o, mẹ te o, a receive igho pẹrẹkpẹn. Ah, ime, e wa igho da receive igho area. A rhie 100,000 ghi wẹ, wẹ sẹ ke mẹ, wẹ do 20,000 mẹ. La ọ yọ na wẹ mẹ. Ime wẹ mẹ, wẹ take the glory. Am I a fool? Ẹo. As soon as ọna, wẹ wa wọ na. Ẹo, wẹ wọ ẹo. Na nẹ. Agbera ba nẹ, mẹ ghi wiẹ ye. Wa ma gbera, eba sọ, eba hia sẹ na. Lahọ, iran wu hun. A khian wu iran do. Wu iran sẹ mẹ, wu iran. Wu iran, iran wu iran wu hun. Wa ya mẹ a mu hun ẹ. A man of God. Bra bọ ni. A khian, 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 khian. Ẹ kun vbe rriọ, u da gun wa miẹn na. U kpọnrọn fa idiọ rẹ. Ẹhẹn. Ugbẹn ọkpa a ya gie mẹ. Ọ ghi mẹ vbo? Wa wa. Iwẹ, iwẹ ne u rhie owa, wẹ mẹ tẹrẹ, iwẹ ne u rhie owa. Ne mẹ gha rhie owa. Gha rhie owa. Ẹ, tẹvbe yọ. Say that. Ọ wa na khian na, iwẹ ne u rhie owa. Ma dẹghe. Ajala wẹ ru kpo, wẹ ru ya wa rẹ. Ẹ, ọ gba wẹ do a di gun na wẹ gbe owa na. Ẹ, u gun na wẹ gbe owa do a rọ ma. A rhie owa lẹ ma ladian. Ẹ, a kẹ ọdọ ni. Ọgua Jesu wẹ khin, mẹ na guọnọ sa ọgua. A mẹ dia do nọ bo. Eri mẹ vbe. Ẹ wẹ khin. Guọnọ. Eri mẹ vbe. Ya, ọgua, ina guọ ya ho kere. Wa di gbẹrẹ vbe uwa. Tony mẹ. My friend, get out from this place, ne ma ladian. Arua rua wẹ. Wẹ arua mẹ. O wẹ regbe. O, yo damu kuan. Wẹ. Ẹ, ya la wẹ na la, la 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 dia. O ma na pa, o ma na ye wẹ fi pẹpẹ ye nọ kua. Wẹ. I will change you to guinea fowl. Ive ko ya wa to ko sutọ. Mudia. Ẹ, mudia. La, mudia. Ẹ o, ẹ pa. Ah, wẹ, wẹ dia kẹ mẹ. Ẹ na. Wẹ mudia. E pẹpẹ yo kẹ, wọ kẹ ya kọn lẹ ga. Ive ko ya to baba na. Wẹ dia kẹ, wẹ o. Ah, la, la, la. Wa le ri. Wa ghi le ri, oju de wẹ nẹ. Jemẹkẹ, abeg, forgive him. Yẹvbo. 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 Wẹ mudia, iye, iye khin pẹpẹ nọ kua. U ya wan mẹ wọrọ. Wa tu wu. Idiot. Mẹ ne ọ tọ ẹko sọkun. Mẹ ne ọ fanish ya dede. Oh! Yes. Okay. Look alike. Ẹ wẹ mẹ gugu anu lẹ. Ina u do miẹn. Mẹ nọ. Jemẹkẹ, uwẹ si baba. Emwi ya pẹ ne uwẹ rhirhi ta baba. Iwẹ yẹn mu ẹ yeye. Ọvbokhan. Uwẹ si, ọhan na khian be gba khian. Ọ ghi ya na ke vbe, ọ na la wa. Cha Jehovah. Sokpan, ma vbe zẹ ọre, ma khian vbe ya wẹ ogie ọmọ ima. Jesu. Cha Jehovah! Emmanuel! Cha Jehovah! Emmanuel! Cha Jehovah! Emmanuel! Ina akhu Jesus. Wẹ wọ kẹ. Na tama nọ rhie ọghe ima. Ẹ mẹ dọghe yi ya. Unu wa rhie ba. Comfort, wẹ ne uwẹ mu bi nia, wẹ ya mu de ya da. Mu wẹ su de. Esu gbe o, esu gbe o, esu gbe o, vbe otọ na. Ye, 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 esu gbe o, esu gbe o, vbe otọ na. Uyo, uyo gbe ya ghe ya, uyo gbe ya ghe mirror, ya ghe vbe owa. Ya na. Ami wa nu egbe ye. Esu a gbe u. Awu ye wa. Iya ke igbe ẹse mwa nẹ, iya ke ya di o. Igbo Bible, igbo Bible. Uwu ẹre nọkhua, uwu Bible. Iye nọkhua, ẹmwẹ ne Bible wa. Uwẹ ẹse. Emwa na, it's a holy ground. Uwa mi emwa na na. Holy ground. Emwa na. Ẹ wẹ ne ọ ma gba vbe ọ ye yi, wa wẹ ne ọ ma gba, ọ ke wa kpe o. Wa vbe ne hia nẹ, wa miẹn otu vbe ọre wa nẹ, e ma kpe o vbe nẹ. Emwi ọkpa ne ọ rhie tama ruẹn na khin. Wa ru faba vbe ne na ruẹn, sa yọ. Iba ima ọdọ, holy ground wa vbe rre evba rre. Ukpa, gha rre ba ẹre, u gha si vba, u ki bata wẹ, u ki ẹre nọ. You mean now? Yes. Uyo bọ wọn hin. Igba, uwẹ, esu, esu, ihẹrẹ mu yan mwẹ, eghian mwẹ, esu mu yọ hin, efi ẹfua. Iri ya fẹ ne u gualọ, u talọ ma Osanobua, u rha khọ Osanobua. Eje Michael, tama wẹ ne iri ya fẹ ne u gualọ, ẹvbo ebo u gualọ o, u gualọ iwinna o, okhuo ne ọ ma u gualọ o. Yes. Holy Ghost, Michael, Holy Ghost. Fire, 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 fire. Baba, Esu gbe o, esu gbe o, esu gbe o, vbe otọ na. Ọna apply ye visa nẹ, ọ wa miẹn rhunmwuda wẹ, Osanobua ne ọ ma wo visa ni apply ye na, ne iran rhie ni, ẹdẹ ẹvbo ebo wa kpe na ye, ne ọ rhie ya kọlọ biẹ na. Ọ ghi a ta ọmwa ne emwi ẹvbo ne ọ miẹn ya rhie ne emwi ẹvbo. Esu gbe o, esu gbe o, esu gbe o, vbe otọ na. Ye, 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 esu gbe o, esu gbe o, vbe otọ na. Papa, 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 ẹsẹ ne a i dan, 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 papa, inu wẹ gualọ rre, papa, rhie ẹre nẹ, inu wẹ gualọ rre, papa, kẹ a miẹn ọkpọ, papa, emwi ya fẹ ne ọ gualọ. Amen. Ọtẹn, ọre nẹ? Ọre nẹ. Wa keke ma te rẹ yẹn re nẹ. Ok, I gha re ma te. Torí ma jẹ. Ẹgbẹ ya rhunmwuda, ok, ma gha rhie otaku rẹ odọ. Very far. Avbe a dede rhie rhie. Ọtẹn, idobo ya fẹ ne ọ ru ẹre. Tama Eje Michael wẹ ọ wẹ nẹ. Eje Michael wẹ nẹ. Wẹ gbe da igba nọ. Eje Michael wẹ nẹ. Eje Michael wẹ nẹ. Ọtẹn, ẹvbo ebo. Ọ gbe na yi. Wẹ u la ẹvbo ebo. Uwẹ visa wẹ vbe ya fẹ ne Osanobua, ne ọ grant ẹre ne Osanobua ne iran rhie visa ru. Ọ ghe nua. Ẹvbo, what you want? Iwẹn lagbalagba ni yọ ọmọ. Hai! Eje Michael, u tu uhi. Mary Comfort, u tu uhi. Eya fẹ ne ọ rhie ta, eya fẹ rhie wa la wẹ. Ọghe ẹvbo ebo na, ọ gha gba. Ọ gha wa gba, eya fẹ. Since wẹ sẹ ma nẹ, ọ gha gba, Eje Michael, ọ wẹ nẹ. Eya fẹ, ọ gha gba. Sokpan, emwi ọkpa ne ọ khian rrọọ, okhuo ọghe ọ gba sẹ ọba. Oh, shit. Ma na sẹ a, visa na i su ọbọ. That is impossible. Impossible. That means, ẹ gha gba. Iwe mu ẹn. Eh? Owo ni khian ye nọ. Wẹ ti gualọ emwi eva at a time. Whether u sẹ ẹvbo ebo a, or u sẹ ọna. But ghi mẹ, u sẹ ọkpa na ya rhunmwuda wẹ, there's many fish in the ocean. You first must select. Ẹ i re ebo khin. Eh, baba, ọni rhie ma wẹ egẹ na na zẹ yẹn khian abi rhunmwuda nọ nọ Oso, visa ghẹ ye. Oso, ọna. Ọna ẹvbo ọkpa ye oso. Ni wa yi kpo ni wo wa so, oso. So, ma sẹ egẹ na ya ru ye ebo. Wa sẹ, a do sẹ, a do sẹ, a nọ khian. A do, a do. Ọwa mẹ kebe ọlọghọ na si a jẹ. A mọ kpotọ na ide kebe a. Wa mi. Eh, wa pa bi kue. Ẹ ne wẹ wẹ otu fo ni. A gha mu okhuo kpotọ na, I ta ikebe. Ọ mwẹ ikebe gbe baba, ikebe ọghe kpọlọ gbọlọghọ na si a re. Sẹ vbe ikebe a? Amen. Wa ghe gbe nọ, ọkhan na gbe na, ẹ tuẹ hin. Ọ te kina, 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 kina. Sẹ a ru kpọlọ kpọ vbe. Ru kpọlọ da gu ma. Ọ ma yi ti vbe rre ọni. Ẹ ka kọ, ọ te ka tẹ. Uwe fi. Ọ te wa yo bọ we, we bed. Bọ, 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 we, what is it? Ọ te wa yo bọ we, we bed, baba, we na si ẹ. God punish that girl. Ah, God, epa. God punish that girl. Epa. Na wey bishop wey me baba na. You go see there. What wey no si ẹ? Then you look alike to her. Look alike to her, me tell you. Ẹ ka ma ẹ ka wẹ wu yọ ẹ. I always say pineapple. Don't say that. Daddy! Eh? Eclaire ne uwẹ a wa ghe bi na. Ọ ghi ni rẹvbe ne I ya de vbe a ye owa. Ọ na ma. Wẹ na rhunmwuda ikebe, ọ na mu igho fua. Eh, ọ wa ma. Wẹ ni wẹ na do go ti bi. Ni wa ri. Ọ nọ na gbe uwẹ. E diabetes wẹ a mu, because orhiọn ne ọ rre egbe gẹ ni ọ gun gbe. Maybe I won't go near wa. Dama na wẹ bẹrẹ anu wẹ mẹ. Wẹ senior. O mi sa fo yan hi wa wu, because ọ ba wẹ. E ma ya bẹ ti ni hẹ wẹ bẹrẹ wẹ senior. Ọ gha diabetes, okhuo, ya wa mẹ, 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 wa mu yan. Wẹ mi ni hẹ wẹ bẹrẹ diabetes, because enu na na ka do kua gbe. Ẹ ba vbe ya, ya mu ẹ gbe, gbe, ya na ka wẹ, ya na ka wẹ, ya na ka wẹ. Ye, ye, no mu jẹ ma, I wa ku jẹ ma, eh. Wo khin. Uwẹ ne mẹ wo khin. Eh, ọ sẹrriọ nẹ. Kugbe, ọ ghi rhie unu ukpẹdẹ ne ọ khian dee na, ọ vbe unu du eka to ẹre je vbe owa. Few days back now, uwẹ wa act strange, ya gu ẹ guan, u zẹ ọmọ ẹre. Yes, I just want to be alone. You only concentrate in you only, you only in you. Okay, distraction mẹ khin. I don't know. A distraction mẹ khin, abi? I wa observe since ma wa ko prophecy ni, a prophecy ni. Everything you do change. Ya tie obọ kan wẹ, uwẹ ni yobọ wẹ ighe ọtuku wẹ gbe. Ya lele uwẹ, ya gu wẹ guan, uwẹ no, ni gu wẹ guan ẹmwẹ ni ta wẹ, ọ distract you. Because I gualọ stress, ekene wa rrie, uwẹ na, wẹ wa kua khian. Is that okay by you? Uwẹ kua khian. Yes. Uwẹ kua khian. Later. Ẹ, imẹ ni prophet tama ẹre. Ẹghẹ ne ọ tie na ya gu ẹ guan, mẹ ghi tama ẹre nian. Boyfriend ni, ẹ ye ko yo bo me ya koko. Prophet ẹ wẹ ni. Hey! Prophet, me ma understand. I don't know where all this matter dey go. Mẹ ke no rie na. Ni eke wa zigho, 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 a ma ma do gba nọ. Mẹ ke na rie, mẹ ke na ke dee. Vbọ ghi sunu na? I ma ya fẹ tobọ mu, iran gha le erhunmwu Eje Michael, Osanobua wẹ nian. Eh, ọtẹn mwẹ, wẹ rẹn wẹ ẹmwẹ Osanobua, ẹwẹn ẹwẹn ẹre nọ. Eje Michael, ẹ rhulẹ, rhunmwuda wẹ ọ khian mẹ rẹ. Ọ ru emwi, ọ kegha ruẹ. Sokpan, ọ ru uwẹ, ọ wa vbe rre uwẹ egbe. U gha ru ẹmwẹ vbene u ya ruẹ, iran must be possible. Deghẹ ne ọ ya, vbene uwẹ ne I ya ruẹ, ne ọ ma possible. Uwẹ ni di igho rre rrie rre. Deghẹ ne uwẹ ne I ru ne I ma ru. Okay. Ah, ah, I wa zẹ ban uan yọ. Oh, oh. Igho na ta na. Mẹ ma rhie vbọ, Eje Michael a rhie ẹre na. Eje Michael ọ vbe lu ẹre. Mu asa nuẹn na. Iran lu ẹre, emwi ọkpa ne ọ rhie tama ọre na khin. Ọ ma rrọọ ne ọ khian ru iyobọ ni. Ọ wa rhie ẹvbo. Ọ ma wa rrọọ ne ọ khian ru iyobọ ni wẹ now. Not in 3 days time, iyobọ ni ọ wa tuẹ kere ye. Sokpan, with one condition. Igho vbe khian rre, 150,000. Igho vbe ege. Epa, mẹ ma understand egbe ọna emwi, ọna emwi, ma zẹdẹ understand na, wa zẹ bọ na, wa ji na. Mẹ igho ni mẹ nọ wẹ ni mẹ pe na. Mẹ ma rẹn. Eje Michael, u miẹn ẹghẹ na, odẹ ẹghẹ na nọ ẹre. Eje Michael mwẹ rhie igho na. Odẹ ẹghẹ na nọ ẹre. Osanobua mwẹ. So, ẹ ni khin, ẹ mọ hiọ ẹ. That day man, vbe wẹ yi na nia. A hẹn egbe pete egbe na nia, a hẹn egbe wẹ. Efi chuọ hẹn arugbẹ ẹghẹ, u ya nẹ Eje Michael, u na nọ ẹ, emwi ya fẹ ne u gualọ. So, 150,000 wa wa vbe rhie ẹre. Under 3 days. Uno wa rhie igho ra rre vbe na under 3 days. Ọ mwẹ wa tie ẹvbo ebo. Ebisa. Emwi ya fẹ. Ọ wa wẹ ya nu. Wa wa rho wa. Ọ wẹ nu. 150,000. Just epa 150. Epa wẹ 3 days. Under 3 days. Epa I na rhie igho na rre. Yes. I na rhie igho na rre. 3 days. I na ya gualọ na rhie nene igho rre. 3 days, I ma result. 3 days ni na gba. I ma na miẹn emwi rhọkpa, epa, u khian like mwẹ. Wẹ rre Canada ne ẹghẹ. Epa, you no go like me o, u like mwẹ. Rhunmwuda imẹ zẹ ye emwi ne I ma rẹn na. Don't worry. Ẹsọn na rhọ ma egbe, u na miẹn ugbẹn Ọdosa ne ọ guọmwa guan wẹ, ghẹ emwi ne u la, emwi ne u la hẹ. So far, one man we yo. You see who rate every le. Wẹ zẹ giẹ wẹ, wẹ under 3 days na, wẹ rre Canada nẹ. Ọ ma Iyo bọ wa nọ, emwi ya fẹ, ẹdọdọ tua kọ wẹ ladian. Igho wa rre wẹ, wẹ. No wahala, yẹn emwi ne u ta. Ni mẹ do a khian na, ne 3 days, ẹ wa ki mẹ ye na. So you, u rhie 150,000, No problem, no wahala. Ọ wa mu ẹmwẹ. Eje Michael guọ ma guọ, ọ da rẹ pẹsi, ọ wa mu ẹmwẹ. Eje Michael la wo. Owẹ de kere nọ. Ami ma ka bi wẹ. Ọ bọ yan yan. Obosobo. Wa tọ kpẹ. Mẹ te wẹ ghi la ẹguae mwẹ. Mẹ. Na wẹ wẹ akpa do. Ẹzọ, ẹ ya si gbe a. Egbe wẹ mi na wẹ wẹ do lọ rre. A gu iye mi na miẹn. Ẹ vbe do. Ọma, ọ wẹ to wẹ dia gbọn wẹ fan ọgbe diọn. Ẹ ma ta lo. Uwẹ a ghi rre ba na. Emwi rre ba. Vbene wa zugbo gu gan, ẹ wa ladian rre na wẹ. Ẹ vbe ma miẹn owa. Katekate, rhunmwuda wẹ ihẹ ya fẹ ne ọ i wa rre. Ọ wa khuati, ne ọ wa vbe rre na nia, then ọ wa gele ba set, igho a vẹ kua. Ọ wẹ, iye eso wẹ ma kan wẹ na, ọ wa dẹ ne zẹtin yọ, ọ gbe ra kẹrẹ, igho wa vbe rrọọ. Wa yi unu diẹn ye ọmwẹ mwẹ. Ọghẹ. Wẹ ne imẹ gba ẹre. Mẹ. Uwẹ yi unu diẹn ye ọmwẹ mwẹ. Wọ na nẹ, rhunmwuda wẹ. Ọnọ na wa kha na. Oh, Jesus. Ahẹ, ọ wa mu. Ọ wa fi ẹre tọ gbe. Ahẹ ma ghi kpa. Ọ na enwu ne esu ọrọ na. Stroke wẹ kha na. Stroke ni khian ni ahẹ. U la, u la vbe rhie mẹ. Ok, wẹ gba ghẹ nẹ nian. Ẹ na ti wẹ na. Ne u gualọ vbe debe. Ne I ya rrie kan. Iga lero nẹ, ọ yi Usaba, Usaba wẹ sẹ wẹ u wa rhie rhie da ukun ẹn. Emẹ wa dan ẹmwẹ fo na kota. Na kota mẹ wa rhie ukun ni fo. Wẹ sẹ. Na rhie okhan na ghe ovbi esi vẹ. Na rhie nọ vbe a wẹ ọtiọnrẹn. Sokpan, wa khian ẹ na la lẹbẹ. Mu die gbe, eri vbe ya ghan. Ok. Vbe ọna wa yẹn na, 500,000 ya miẹn owẹ. Indigo. 500,000. Vbe ahẹ kẹkan. Ahẹ kẹkan. Ahẹ tọ kẹkan. Unu si gba. Ọ ni wẹ tie kẹkan. Ọ na do aro gbọna. Ọ ni kẹkan. Na, unu ta mi bene agbe ye ni. 500,000 wa nọ. Wa ko yọ. You transfer or cash. I ya rhie nokhuo. La ho. Fiẹnsi kọtọ. Fiẹnsi kọtọ vbe iran sẹ. Ẹ mọ khian ha e. Iran ni ọkhan vbe ha ẹre rhunmwuda wẹ ne ọ wa ye na. Iran vbe mẹ vbe rriọ sokpan. Ọ tama mwẹ sẹrriọ wẹ, igho a ladian. Ẹ nọ. Ẹ mẹ na wẹ 500,000. Iran ya wẹ. Ọ ti gbagbe. Torí emẹ nẹ rhunmwuda wẹ na ka sẹ. Larre, larre, ẹ wo. Na ka sẹ. Mẹ tuan wẹ gbe nian. 1 million. Ọ gha 1 million ya wẹ sẹ. Yeah. Ife do dukun abẹ do tọ. Ẹ a ta vbe ne emwi na. Uwẹ 500,000. Okeke rẹ na, uwẹ 1 million. Ne uwẹ ya dilẹ ẹre ni, ọ na do la 1 million. De tu ọ ma rre dilẹ wẹ fiẹn gu nuro. Ọ gha 500,000 ka ta ni. Na rẹ gbe 50,000 naira nọ na. Anọ. Mẹ kọ bọ amẹ. Mẹ kọ bọ amẹ. Ọbọ nọ de mi yo, ọ be swag hin. Wẹ bọ nọ mẹ gu mẹ hin. Ọ ga khian. Baba re. 50,000 abie. Mẹ ke do kọ na ya rre do a mu khun na vbe ota na. Ẹ wẹ ka, e customer nọ do mu khun. Ọmọ wẹ sẹ to nẹ. 1 million nọ. 1 million. Yes na. Bẹ ahẹ, ahẹ kẹkan. Wẹ ya họ e. Bọrẹ wẹ nu a ha e. Ọma, do ma vbe rhie mẹ, do ha bu wẹ wu, u da wẹ, vbene ọ ye na, emwi ya sẹtin ru, tama. Ẹ ọdọ. De ebe rhọ ne uwa rhie mẹ, na ka sẹ vbe ya gbọn nẹ. Ẹ o, ọ wa wu, da. Ọ wa wu. Osanobua gbẹn wẹ otọ. Mọ gbẹ. If you write your name down, you are the person who kill him. Mọ mu ahẹ kọ ya. Ẹ sokpan wẹ ukun ẹguẹ, u rhie ebe guẹ rhie 50,000. Ẹ wọ unu nọ rhie igho nọ rọ. That's all there. Don't touch me. It's 1 million. Mẹ rhie ọdọ. 1 million. Ẹ na, mẹ a mu na gu dian. Afianma rọ. Du ma vbe rhie mẹ, afianma rọ, sokpan wu ọ a rhu uwẹ. Urhu ọ a ye vbọ? Urhu ọ khian ye. Wọ ire bẹ kẹ mu ẹn nu ghẹ rhie mẹ. Are, o ni ikpakpe rhan wanrẹn yọ wa. Ọnu gbẹ. U khere. Wa ju mu ghẹ, ikpakpe rhan wanrẹn yọ wa o. Omiọ, ye gba gbẹ yọ hun, u khe pẹpẹ ye otọ. Ya gbẹ yọ hun. O che. Wọ kpa fe kpa sẹ, wọ kpa vbe rhan ba do ye. Bẹta tiẹ. O ni gbe bẹ bọ na jẹ. Wa try, obọ nọ khama kpokota khu mu yan. U na dan wẹ, wa ma na ya wẹ khian ọta. Ọlugbe. Owo do wa, wa ro ha, a ba khẹ gha lele khian. Wa lele a ba. Unu je ẹkan. Ya gbe ju ohun, uwẹ ọ khe ba. They say why you Yeah, really. Wẹ nian. Ima ọni view. Wẹ nian. Ọkpẹ ni ma egbe. On the back to sender. Iba gbẹ gine ya gbe. Rie mi gue bani, what is my gain? Igughe wẹ bẹ riọ. Ya go na he mo. Ye fi ọta gba. I ka fi ọta gba. Ọdo u ma lọ efe o, u te so wa, e ye so a he vbe gbe. Oluwa. Da wẹ egbe bi vbe so ne wa. May God have mercy on you. Wẹ bi gbe ka. Babe. Babe. Do ma ko ran ọre ma. Iwu ni do kama wẹ ya rere gbe ne kpa. Ise, ma yi di wo wa na. Ewe ni be se na. Ibi egbe me bi a ni okpia. Ibe do ghe, ya le bian de vbe wa. Wa le bian. Mi a le obera ma do we a lo bi jọ ma. Ina wẹ ni do kama wẹ, ẹ rere gbe ne ya no we ra bi je me. Ẹ rere kpa. No problem. That should have been before now. It's okay by me. Ọmọ mi yọ. Mẹ wẹ gu yo, even if I take permission. Mẹ ne gui. Wẹ ti vi mi wẹ, wa ri owa. No problem. Be u wẹ serious wẹ, mẹ gele kpa. U decide. U wa kpa. No problem. It's okay by me. Problem, ẹ lọ na. Ẹ lọ. Ọsẹ. Abeg, I need 150. 150. 150K. Why 150K? Ya lu eni a, ẹ wẹ ni. Igho na vbe ko gada, avbe gada nu ghe a rhie kpa re nẹ we bo. U yo lẹ kpo, we ni re 150 yan. Monsi, you don't know wetin dey sup. We me mi no kpe de na. Ah, we ma o. Wẹ wa sọ wẹ nia. A process of ẹ mẹ je na. Ẹ wa wo bo na. Ẹdẹ ni mi a ha mu wẹ wẹ, in fact, me re ma na, me re Canada ni. Hey. Canada ya, ọ mẹ rọ mẹ. Ẹdẹ ni mi a la wa, I mi a ha mu wẹ wẹ, e street na, nu ga kpi zọ kpọkpa nian. Ije, I don dey Canada. Osa, wẹ se, area is here. I don dey Canada like this so. Yeah, every day after where? Oh, you say Tony, me, I'm not easy. I'm not easy. Osa, wẹ se? Enter, say, give me 150K. Me take run the package. 150K. Yes now. The package we run na. Hey, me process it now. Hey, me, yeah, we boy. Canada, me, yeah, now. E kata mo we na. Na Canada, me, Yeah, Canada, yeah. Hey. Because when you go there, we carry we level level any. You na pari ko. You na pari ro ni. We ni 150 ni we dey. Now I dey tell you so. Give me. I dey use am process my documents. Eh? Give me the money. Yes now. Eh. Ọmọ. Must be men. Ọmọ o. Process the document. Document na babe. Wa dẹgẹ ba me ta na. E Canada. Awa ke dẹgẹ because enu we lo na. Me ba me ya. Ya ni ni. Awa ke dẹgẹ o. Give me the money. Eh, Larry. You know where send your account. Huh? You know who send your account? Oh, well. Don't ask me that question. You know who send your Yeah, any go me. 70,000. 70,000 call. Ọpọlọ ni. Wẹ mi 70, me mi 70. A ma mu egbe ru vberriọ. No, a ma mu egbe ru. Wẹ na mu egbe ru. Is it 150,000? Eh, what's no? If you take that one, well. The 10,000 on it. Wẹ rhie 70, me rhie 70. Your guy 140. A bank dey charge you say 5,000. Ni ya we transfer. Okay. 5,000, okay. On your commission. Eh, baba, we have me where do na we je. Agent a hemo wa ne collect, u ma e tian collect e charges vbe uwu iran. Ni mẹ ya lẹ ye lẹ rre vbe do ni ya collect information, ehọ mwẹ te va lele gbe kẹ, ni ya collect information. I mẹ ka bọ a yẹn o, ni mẹ na ẹmwẹ ne iran ta. Mẹ ke ya dan mwẹ e news do give wẹ video, ọ ma e te mẹ a take commission. Vbọ wi? Wọ tọ nana. A i te ta. Iye vbe mudia vbe da Okay, wẹ. Do we ọmwa rre, unu ma claim the whole money. Osa wẹ sẹ uwa ta wẹ mọ rre ọmwa rre. Ọkpọ wọ wa vbe rrie ọmwa rre, but ọmwa vbe rrie anything wa vbe dọla ọmwa yi. I dọla ọmwa yi vbe ofẹn ne ọ rrie poison. Ẹhẹn, since I miẹn imẹ ọ rhie rre, ne u rhie imẹ, ọ vbe take ẹre vberriọ. I know what to do. Anyway, in the here now, I will be my account number here. Like that. Wẹ ma account. Yes. Wẹ ma account. Yes. Account wẹ ne ọ dọ ma ti nẹ ni. Account wẹ ni na rhie 3000 yi vbe dọ wẹ mẹ alert. Ya, ya rhie account wẹ ne iran. La i wa rre emwa na ba hẹ client, customer kpa dee, wa ota vba ọre ne u gu mwẹ gbe. What of Ejemeke? U ma rhie ladian, not Ejemeke. Ejemeke. Eke na ya mu egbe ru, Ejemeke. Ede ọmọ na mudia mu khama, ọmọ na Ejemeke. Wẹ ma na te ta vbene uwa wẹ na, rhunmwuda eri mẹ ohibo to yan press business na. Class, Ejemeke. I will show myself. Ejemeke, dig one. Ejemeke, wẹ Ejemeke, Ejemeke họn wẹ. Wẹ nọ flash Jesu ti wẹ. Ijesu ti wẹ, baba. Gẹ agbọdẹ na tẹ mwa ta nia. Okpọ, igho na ya sokpan na, ne wọn wo ma ya ha sa fo. Wa gha ya take a lot of the see. Be careful. Be careful. Be careful. Be careful. Ude iwinna Osanobua iwinna. Ọna wẹ ya mu ni ne emwi rhie, a i gha mu oghe Jesu nẹ. Osanobua ma rẹn wẹ. Don't worry, don't worry. I know what to do. I will try to bring my card out. Yeah, yeah, yeah. Mẹ de 17 wo ma ghọghọ. Vbe hia transfer, e 30 obọ vbe te wa de kan, e church friend mẹ ya de 40 yan. If I be a gunner. Ọni mẹ. If I be a gunner. Baba, nothing for happen. Emwi rhọkpa ghẹ sunu. Ah, wa wi, emwi rhọkpa ghẹ vbe sunu o. 30, emwi sẹki wẹ, emwi ne ọ sunu o, bi mẹ avbe afọn wẹ ni later, ya transfer 14 ne egbe mwẹ. Wa tọ nẹ something. Mẹ dọ yọ. Yes, wa ko nẹ sin ya. Mẹ i ko. Yes, ko dọ ko. Te fridge nu mu wẹ ni na ko. I don't know, ofu yi hian. Ọ te jẹ Gabriel. Pardon. Nene igho, one way 150 na. Yes, yes. Hian. Do avbe rhie ba ẹre, no problem. Ọse mwẹ ya ẹkpa vbe otọ na. Because vbene u ya mu ose na, ivbi ẹre wi igho ne ọ bu ẹre ọkpọlọ. Iparo de ni mẹ na de ga to travel nọ. Yes. Ẹvbo ebo ni, a de ẹvbo ni vbe ta ni, ẹvbo ni wa dream of, ẹ gha nọ. Ọmọ sa. Ejemeke gha ghọghọ, vbe ọ dẹ ghe ovbi ẹre. Uti account wẹ, mister. Wẹ wo, wa tie account number ni. 11. Okay. 55. Ejemeke gha ghọghọ, ọ dẹ ghi ye ẹre. The bank is Quality Bank. Okay. Iwẹ lagbalagba ne I ye ọmọ o, mu rhu mwẹ o, okay. Efa, I ye ọmọ. Uwẹ. I ye ọmọ gha mọ ọmọ ghoghogho. Uwẹ sẹ. Emwi ọkpa nọ họ. Ẹ na wa sọn vbe na, ọ ma tie ruẹ. Nọmba ni u ma i ka vbe miẹn ẹdẹ, ọ gha tie ruẹ, ọ tama wẹ emwi ya fẹ, picture emwi ya fẹ, ọ tama wẹ wa viọ iyare. Hallelujah. Iran viọ, iran vbe visa nọ. Hallelujah. So, e problem ẹdẹ rhunmwuda wẹ Ejemeke ẹ vbiẹ. Jah Jehovah. Jah, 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 Emmanuel. Jah, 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 Emmanuel. Jah Jehovah. Emmanuel. Ya wa do akhian na sọ miẹn na rere sẹ. Sọ miẹn na fi. La ma sa ge fun wẹ dọ yọ la o. La o. Spirit of low battery, get located. Oh, ya plug in, I went for one. And number two, wa ri wa, you can't step. Please, ke ọna so wa nia, ọ bu egbe step ne ọ wa account na, ọ gha re about 35. Ọ gha gbe like 35 ni, u gbe a de bieke, u gbe account ẹre again. Ẹhẹn, ọ gha ka 35, 35 bieke. Christa. Uwẹ si. Ejemeke guẹ rrọọ. Ah, Jehovah. Jah, Jah Jehovah, Emmanuel. Emmanuel. Emmanuel, baba. Ọkpa ni. Wọn wa account mẹ nene igho ye. Emwi ne ọ sunu ẹre wẹ, ọ fian otọ ni a va ẹre wẹ. 50-50 wa nọ. 150 wẹ, ẹre 75, mẹ ẹre 75. Ejemeke. Ah, mẹ vbe uwẹ ma ni ma ye ma. The problem ni mẹ yi. Ọ kan si gbọ ghi igho ne mẹ, ovbi uwẹ vbe problem nẹ. Wẹ mianmian wẹ imẹ ọ draw connection na rre. E customer ya fẹfẹ na re miẹn vbe office na, ọna ọmwa ne ọ he pay rre sẹ. Yẹn ọ he pay igho ne ọ kpọlọ sẹ. Ẹnu wẹ na wẹ ne ọ kan te step here, Ejemeke kha mu wẹ ba. Da ẹ miẹn wẹ, ẹ ma tie ẹre vbe asọn, ọ gha fẹmẹ rre tama wẹ nọ. Inu wẹ, unu wẹ ka sẹ owa. Ọ wẹ ọ bu ẹre 35, ẹ tama wẹ ọ rọ gẹ. Yẹn ọ rọ gẹ. I wẹ ta ba igho ye ba o. Vbene wẹ ya wẹ. Wẹ ya wẹ. Wẹ ya wẹ. Ye so tu. I miẹn wẹ. Mẹ ọ zuọ. Wa te wa. I wẹ ọ zuọ. You can buy something. Mẹ ka buy something. If I miss it, jam. Ẹ wẹ, emwi ya fẹ ne u tama mwẹ. Emwi rhọkpa ma ye winna. Ọ ma winna. Vbene a gban ghẹ, e ya ghe yeye. Hey! Ejemeke, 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 u trouble, u trouble, gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, Ejemeke. Hey! Ekẹ ni, ọ ye vbe kẹ. Isi kẹ ni, ọ wọ wẹ ni sẹ, isi ra nẹ ni. Isi ra nẹ. Oya, fi. Oseni, oseni. Ima ni o. Ima ni o nia. Emwi ne uwẹ ni wẹ ru. Esu gha lẹ kẹkẹ, Esu ro ru. Esu gha lẹ kẹkẹ. Esu gha lẹ kẹkẹ. Ẹ i ru ya tama mwẹ. Ẹ i ru tama mwẹ una. Esu la wẹ pẹpẹpẹ, wẹ pẹpẹpẹ. Ẹ i ru tama mwẹ una. Seven devil, what are you? Seven devil, how am I? What are you talking about? Okay, no, no, no. 7 days prayer fasting. Ayi ba e, ayi wa mẹ. Ẹ do gbe ewudo, ẹ vbe yọ gbe, wa wa yọ gbe ewuna. You hear me? No worry. Mọta. Esu gha lẹ kẹkẹ. Esu gha lẹ kẹkẹ. Esu gha lẹ kẹkẹ. Wa o we 3 days prayer fasting. Ẹ ladian wo wa, wo wa, wo wa. We 3 days prayer fasting. Ya, ya. Ya, ya, wa fo nọ fasting. Ẹ gẹ ọkhan te kuru ye, ẹ vbe ya ọdẹ ghẹ, ọ wa do wa lẹ. Baba wẹ sẹ, Jemẹkẹ, wẹ sẹ, Esu dan ọrọ ọhun, akpọ ikpagbe, ikpagbe, ikpagbe. Ẹ vbe dọ ọvbe dẹ. Wa hulẹ dẹ, wa hulẹ dẹ, wa hulẹ dẹ, wa hulẹ dẹ. Ọ hulẹ dẹ fian mwẹ, ẹ gho tie eke, ẹ gho tie eke. Ejemeke, ọ wẹ sẹ. Ehia wa khuẹrhẹ yọ vbene a guan na. Vbene I rre emwa na. Hai. Jemeke, u wẹ sẹ. Wẹ ọ ta ẹse vberriọ wẹ, a gha lele uẹ, ọ mwẹ ẹgbẹe ọmwa. Ọ mwẹ ẹgbẹe. Vbene wa rre emwa na chicken. Na wa fry, a toast ẹre, ọ wa khọn. E chicken khọn wẹ. Ọ wẹ tuẹn, uzo họn mẹ o. Uzo, a wa mu ẹki goro yan, e wa tuẹn nẹ. A wa va ya ka. E tomatoes, ikpo ọhọ wa ya wu, ọ wa ka. But ẹnẹgbe. Ọrọre wa ru ẹkhọ. Uzo kherhe, ọ kha kherhe. Vbe eva to ya deliver. Rẹn nẹ gbe baba. You must be a criminal. The criminal nọ hin. Eh, like father, like daughter. Di mẹ criminal ni de ma wo ji wẹ gha hin, wọ ma mwẹ. Ide wọ hin. Ini go chicken. De na wo go chicken. Uzo, uzo ọkọ ẹwẹ. Ini go buzo. Ini go buzo. Te a rere ne uzo fo ukpa. La, ni go la dia no transfer re. E client vbe pay ọghe ni khin rre nẹ na. Use your money first. Ni go ni lo first. Ni go hu ẹ first. Ni go ni lo first. Ma Jemeke gun we bẹbo. Emi da gbe baba. Vbọ wi? Emi da gbe, client a rri emwa na, e urriẹ de ya viọ ehọ gbe egbe ke ya da mwẹ information iran do a viọ nẹ emwa. Wẹ ti wẹ miẹn. Wa ka. Ya ka. Prove yourself out. Ẹhẹ, wọ si ẹyọ mwẹ gbe. Digi ka wọ si ẹyọ mwẹ gbe. Vbọ wi? Ha. Me a wan yọn nọ, wẹ a wan yọn nọ ghan sẹ. What talking about? Ọmọ ọmọ hin, u fo de kan. Ma sẹ ne ọ wẹn ni khin. Ni igho ne a de chicken gun wẹ, fried one. Baba, uzo khian re, wẹ ma na kue ye uzo wẹ wẹ. Mẹ kue ye chicken. Ne ọ ya dọghe vbe de wẹ ma kue ye ọghe mẹ ma eva aro tọ ẹkan. Vbọ wi? Ejemeke, ọzobọ nẹ. Wa mu Jemeke rrie. Deke ne u mu Jemeke rrie. Ọzobọ nẹ. Ejemeke wẹ a kọ si mu la wa na. Vbene ma ha ma ye zobọ nẹ. Igho ni uzo hẹ ya yo. Ya yi ghẹ okhian ma ne wẹ wa gie na tie. Ma mo gie na tie wẹ. Ma ọ tie wẹ, amẹ gia lo egbe wọ mwẹ, I tie wẹ, u do, u vbe do ghe ni ghi ye, ọ vbe ghi ye, kpẹtẹkpẹ ghi ye. Ọ ghe kpa gho vbe mwẹ, ne ọ rhie ẹvbo ebo. Rhie ẹvbo ebo, ma ke gbe na khọ mwẹ, emwi iran rhie ẹvbo ebo, rhie ẹre ma, rhie ẹvbo ebo hin ye. Ẹ ma kua koko igho kẹkẹ ne iran dee. A kha ma ghe ye rhie ẹvbo ebo. Ọ wẹ egbe Nigeria wẹ ẹ ghẹ rhie ẹvbo ebo, ẹ ma na suẹn akoko igho. Na wẹ ma akoko igho. Ma kọ vbe ọ gha rre wẹ, iye rhie 100,000 mẹ, iye rhie 200,000 mẹ. Mẹ a nẹ, wẹ, eri wẹ khian rhie ẹvbo ebo, igho na koko wẹ, u rhie ẹvbo ebo, akoko igho otọ. Na mẹ kẹ na wa ya hu nene ebe ukpa nu ya khian. Wẹ i rhie nẹ, i rhie 100,000 nọ, ye 200,000. Ni ẹre u keke vbe ẹdẹrriọ. He, e gha ka na rhie ovbi ẹre. I rhie 150, ni ẹre 150 na, wa ye 150 ya o. I na wẹ, a wẹ nene egbe tama ẹre wa ru na, i wa process ẹre na, ẹre wa ru na. I miẹn a surprise mi, iran sẹ 2 weeks, iran sẹ dọ, iran call mi, e sẹ Canada ni. Ẹ o, wẹ na kpa ma kuete ne ọ bi ne ọ ma rọ na. Iran na wa di wa mu ekpo, ọ na mu ekpo ru wa o. Ọ na mu ekpo ru ne uwa gualọ. Ẹ o, iran ke wa do ne ya fẹ vbe uwa na. De ke wẹ i gha ye. Mẹ nọ ya wa, wetin e process ebe? Mẹ ne ya wẹ hẹ. E wọ na process ya. Wẹ vbe lọkọ, wọn ni ju ẹka ẹre. Ẹ wa ta nọ ni ju ẹta na. Eri wẹ sua. Iran wa ni wọ bọ, ni wọ bọ eri. Emelu melu dan ga wẹ hian. Lu wo ki wo ba sẹ na wa igua. Ha? Uwu no gbọgbọgbọ ma ti guan. Iran wa hẹ wẹ wa rhie kpa. Ni igho wo. Ẹghẹ ite tọ, ẹghẹ ite tọ vbe ọta ye kpọ wẹ da rre gọe. Uwa wa miẹn mwẹ ke owa na, ogun ma na gbe ra vbe yọ mwẹ ẹghẹ. Because emwi ne uwẹ re na, ishi mẹ ọ rhie kẹre. Ugbo noko wẹ ghi re na, ikun ọrọre ya bi mẹ. U ke wu kpa wọkọ vbe ugbọn ni sọn ọhọ. Why go take time? Erha ghẹ ya kẹ wẹ ghi ne bed vbe asọn vbe bathroom, wa, ọ ma rhie ọkẹmwẹ mẹ de a mu nẹ. Idẹ ya ghẹ da mẹ ne u rhie. Hey! We pa go fun. Bari o. Holy Ghost fire! Mama siri ba ke. Igbọla o, ọti mẹwa, wọn na han mi. Wẹrẹ, wẹrẹ, wẹrẹ. Wọn na lọ. Baba na. Bi a lọ wa bọ yi. Yo ti ku mẹlẹ pipa. Ọtun lo ku. Can you not be fear me? Don't fear me. Just, what do you want me to do? What do you want me to do? Papa, wa. Iwọ ni. Wa bọ ẹ, wa bọ ẹ. Wa bọ ẹ, wa ẹ ra nu. Wa bọ ẹ, wa ẹ, wa ẹ. U ma ye trouble. U ma ye trouble. Give me a prayer. Ẹ ki na wẹ to. Ukhuri ni a ri. Ukhuri ni a ri. Wẹrẹ lo ri ẹgbẹ. Ẹ na, a ga tukọ ẹ wa. Our Father. Apo. Apo. Ẹ fọwọ mi le kọ. Jemeke! Jemeke!